Tuni i vekpi lungngai tu a, Pathian kammal Lai Thiangtho i sim tawng. Bulletin sung i mu sa bangma in, Peter 2 na alian 3 aneu 18 na. Peter 2 na alian 3 aneu 18 na. Ahihang i Topa Ngumpa Jesus Christ heakna sung le thuthiamna sungah na khangto suak vun. Ama tungah minthanna tu le a tawntung minthang tahen. Amen. I sim khiat Topa kammal i vekpi atu in Topa in na thak piaksak tahen. Ngetna nei tawng. Topa lungdam ung, tuni nang i ni, na thawkikna ni thiangtho ni in na tanu tapa bo khat te nong kaikhawm in, nangma kammal te kikup thei natu hun pha nong piak na te hang a lungdam thu kong ko hi. O Pa Pathian Topa, tuni in na Tha Thiangtho Topa nangma ko te taw hong khawm a, ka zak uh tu nangma kammal te hi zong, ka ki son tu nangma kammal te theampo a nuntak suak thei natu, Tha Thiangtho Topa nangma in ko te ngaisutna lungsim na siang in. Thupha hong pia in, nong ompui natu dei in Jesus min taw thu kong, min taw pha ma ci ung. Topa thu lungdam hi uh, na theampo uh dam ki ta om ha. Bi in song tu yang bu ku dan bi ki za ke ma lo. Bu ka ku zon ni bi ni bang yo. Ni za no ku te zingsang te dam tu bang, ni te sun te dam tu ni ta ci bo ku ci bang in, leitung mi pumpi cilesa sia tu ba a na thei tawntung hi ka ma le. Topa in thupha hong pia a, a piakik, Ama piak na sungah hong kaikhawm in, Topa min pok hibang in hun pha te nga in, Topa thu um nu le pa te taw na kimu kik thei ka hi man Topa min ka pok hi. Tuni in bang thu taw Topa thu lungngai tu in hong son nuam khi ziam ci le, bulletin sung i mu sa bangma in, thaa thu a nuntak khanto natu bangba keamcing tu, bangba keamcing tu ziam ci sia taw kisai in lungngai tu in kong nuam hi. Hi in, in ta i sim Peter 2 na alian 3 aneu 18 na sung i et ciang in, alian 3 na sung theampo sia bang thu ki mu ziam ci le, Topa hong pai tu kamciamna. Topa Jesus Christ hong pai pal tu hi ci na thu sia aneu 1 pan in sim suk a, hi to, hi suk ah mu thei hi hi. Hi in aneu 10 na sungah bang ci ziam ci le, Topa Jesus sia hong pai pal tu hi ci. Ahizong a ni a nai sia ki he ngawl hi. Tua ni sia nguta te khat bang in hong pai tu ci ta. Ci in, Topa Jesus hong pai tu ci sia he i hi ha, a ni le a hun sia ki he ngawl ci in. Hi ta in, no te theampo kinging in om tavun ci in i ci na. Na suak ni in, tua le banghang in Topa Jesus tuni dong hong pai ngawl lai ziam? Tua ei ma khang, pu pa khang te in he ma, tu ma kum sawm man lai ta, Jesus hong tua tu ci a tua tu ma a ngak, ei khang tu pa ma lo hi a, pu pa khang dong hi a, tuni dong Topa Jesus hong tua kik ngawl lai. Hi sia banghang ziam ci i et ciang in, aneu 15 na sung bang ci ziam ci le, Topa ma thin a thinsauna sia ngupna i nga natu a hun pha hong piakna hi ci in ngaisun in ci hi. Topa ma thin a thinsau tu na tu dong Topa Jesus hong tua kik ngawl lai, hong tua kik tu ci he, i ngak, hong tua kik ngawl lai. Tua sia banghang ziam ci le, mi mawkik khat te, ei ma khat te ngupna i sang tu, i nga tu hun sia hong ngak Pathian a thin sau. Pathian in a thin duaisak a, tuni ciang dong Jesus Christ hong pai kik ngawl lai a hi na thu mu thei hi. Tua hile, tua Topa Jesus hong pai kik ni dong, hong pai kik tu ni, hong thet kik dong in, ei te in bangbang in om ki ziam? Thu um mi te in bangbang in kalsuan tu i ziam ci in i et ciang in, in ta i sim aneu 18 na sungah, ei te, ahihang i Topa Ngumpa Jesus Christ heakna sungah, heakna sung le thuthiamna sungah na khangto vun, na ci hi. I ngak kawm in, Topa Jesus hong pai tu hun i ngak kawm in, bang sungah khangto tu hi ziam ci le, Jesus Christ heaksuakna le, Jesus Christ in hong hesuakna le Ama hong ngupkhiatna sungah khangto a i ngak tu, nisim naisim a tua thu sungah khangto a i ngak tu sia Topa i deina hi ci sia hi lai Thiangtho sungah simna taw kimu thei hi. Hi ta in, i son tu thulu sia thaa thu a nuntak khanto natu sia bangbang in keamcing tu hi ziam ci sia i kikum suak tu a, thaa thu sungah nuntak i khanto a i om tu sia Topa Jesus hong pai kik tu ni i ngak kawm in i sep tu thu a hi na thu, a ci na i vekpi atu in kong son nuam hi. Hi in leitung pilna thiamna te khangto sia in kim le pam i et ciang in, na sia asi le a tak dong ki khen thei ngawl za dong a mipil te in vawt thei hi. Artificial plant ci in, thingkung lopa hong te dong a takpi ma taw a kibang. Sip se na se le, kiim le paam te i en tu. Son te na, Egyptian mall khawng i pai ta ciang, a sung khawng i pai ta ciang in a, thingkung pawlkhat sia hing hi le te, lamdang kisa, a tung pan le maw le zu maw te bangbang dan a. Thingkung hi sia hing sa thei, sang sa thei ci sia lamdang sa taw ma a kung hia te nang sia. A thingkung te sia a hing takpi hi ngawl a, amate vawt tawm, plastic taw a vawt tawm. A khangcing sa thingkung vawt tawm hi in, a takpi taw ma kibang ci sia, ahizong, a kung ah pai a, en in hi le in, tua thingkung sia kivawt tawm hi ta, nuntakna nei ngawl a hi lam sia kimu thei hi. Hi in a hi sia thu in bang maw po sa ziam ci le, khangcing sa, lian zo ahihang, hi thingkung in nuntakna a nei ngawl na thu te tungtawn in a, eite i thaa nuntakna sung i po tu ka ci. Bang hong son ziam ci le, eite theampo zong Tapidaw hi zo, i sua pan in a, pawlkhat sia Tapidaw, nu le pa hang a Tapidaw a suak zong ki om tu, pawlkhat te sia kiim le paam hang in a, Tapidaw a suak zong ki om tu. Tua sia sia a khangcing sa ci taw ma. Picing zo, lian zo. Banghang ziam ci le, Tapidaw, i no pan in Tapidaw pan khang. Ahihang, Tapidaw sung pan a khang hang po sia a nungta takpi, nuntakna takpi nei ziam, ci sia ngaisut kul hi. In ta, Egyptian mall sung a i mu, a kivawt tawm thingkung bang in a, lian napi ahihang, nuntakna nei takpi ziam? Tu a, ei Zo ngam sung bang, Zo ngam sung ah Tapidaw hong thet zawk sia kum 100 poai sia kikham zo. Ciang a, tu hong pai tu kum te sung zong Thuklai kum 100 cin poai kikham tu. Ciang a, hong pai tu kum sung zong, Kawlngam ah Pathian thu hong thet zawk kum 200 poai te kikham tu. I kum te ngaisun leang, Tapidaw suak zawk kum te ngaisun leang, kum 100, kum 200 kicing zo. Tu tha July tha sawm ni ni sia, Judson Kawlngam hong thet kum 200 cin na hi. Hi in a, tua bang te ngaisun in hi le in, i kum sia sia kum 100, kum 200 zo. Tua kum 100, kum 200 i hi na sung, i Tapidaw nuntakna sung ah lian bek in a, i pumpi bek om in a, nuntakna i nei takpi na ziam? Thaa thu sung ah khanto bek hi ngawl in a, nuntakna i nei takpi ziam ci in a, i ngaisut tu in kong dei hi. Tua hi man in a, tua i thaa nuntakna sung ah, i Tapidaw nuntakna sung ah khanto tu, ciang a, nuntakna i nei thei na tu, i nei na te hi zong in a, bangbang in a keamcing tu hi ziam, ci sa sia tu ni in kup sawn tu in kong son tu hi. I kepcing tu dan thu tampi ta sa kong ci tu hi ka ma le, tu ni in thu thum tu in ngaisut tu in kong ci ni in a, number khat na, in ta i ci sa bang ma in a, Tapidaw hi hu in a, eite sia thu um mi hi tu hi ziam? I nu i pa in a, i nu i pa sung pan piang Tapidaw. Khat po in ngupkhiatna thu hong son pui le, nang sang kei Tapidaw hi masa zaw khi, kei Tapidaw innkuan pan in khang ka hi man in a, tu Topa in a piangthakna khawng, tua ngupkhiatna thu hong son pui na ci hong a. Khat le ci u ma le. Banghang ziam ci le, Tapidaw innkuan sung pan kikhang hi man in a, eite in thu um mi hi tu in ci ngaisun thei. Hi in a, thaa thu sung ah khanto in a, a nungta i suak thei na tu in, number phit bel sia, number khat na, bang ziam ci le, Jesus Christ, thi khawm a, kiphum khawm a, thoki khawm a, nungta khawm tu. Lam khat pan ci le, Jesus Christ Ngumpa le Honpa i san, i nuntakna sung, i thin i lung thiangtho taw i san na, i san tu sia sia number khat hi. Tapidaw theampo thu um mi hi ngawl a, ahizong, thu um mi te theampo sia Tapidaw, Jesus Christ nungzui hi man in a, tu ni in eite sia tua te ni koi sia, tua te ni dinmun kikal ah koi sia om zaw ziam? Thu um mi hi na hang a Tapidaw hi ziam, bale Tapidaw hi hang a Tapidaw sung ah om hi ziam, ci sia a thak in a, eima le eima i kingaisut tu in ka dei hi. Thaa thu sung ah i khanto na tu le i nuntak na tu in number phit hi sia kan in a, thu dang la dang te i vawt a hi le, step kan hi man in a, mai sang ah i lu tu na tu, i puk na tu sia thu tampi tampi pong om hi. Hi in a John masa a lian 5, a no 11 na sung ah bang ci ziam ci le, Topa Pathian in nuntak tawntung na sia mi theampo tung ah hong pia hi ci. Tua nuntakna sia sia, Jesus Christ tungtawn in a, eite in i nga hi ci. Tapa Jesus Christ tungtawn in a, Pathian in mi theampo tung ah hong piak sa hi, nuntakna sia sia. Tua Tapa i sang ngawl hi le eite na, i nuntak na sia kician ngawl hi. Hi ta na a thupi sia bang ziam ci le, Jesus Christ i hong ngup khiat na tungtawn na, hong ngup khiat na te sang na, Ama taw thi khawm, ki phum khawm a, tho kik khawm a, i nuntak khawm sia thupi hi. Galati a lian 2 a no 20 na sung ah Paul na bang ci ziam ci le, kei sia Jesus Christ taw thi khawm zo ka hi man na, tu a ka nuntak na sia keima hi nawn ngawl hi. Topa ma thi na hi zaw hi ci. Hi na hi, thu um mi khat na Jesus Christ taw thi khawm hi na, ki phum khawm hi, nungta khawm hi na tua sia bang taw na ki lak thei, bang taw na tetti ki lak ziam ci le, tui phum na taw na i lak hi. Hi na khatvei sung ah pawlkhat te na bang ci ziam ci le, pawlpi sung tui ki phum tu ki dei a hi man na, kum bangza pha zo ni ziam ci a kum te dong a, nang tui ki phum tu hun zo ni ci sia, kum 18 hi zong, amate ciangtan tang hi zong, masa kum 12 khawng hi zong maw na. Na, a kum ciangtan pha le, nang tui ki phum tu ki nga le ci sia, ki kai khawng le. Bang ziam ci le pawlkhat te na tui ki phum na taw ngup khiat na nga tu na la mei. Kei tui ki phum zo ka hi man na, Jesus Christ taw thi khawm, tho kik khawm zo khi ci na ngaisun. A hi zong, a tatak sia bang ziam ci le, Jesus Christ ngumpa le honpa sang, Ama taw thi khawm a tho kik khawm khi hi ci ki tel cian na a nei mi khat na, tua a lak na ta na, tetti sia tui ki phum na taw a ki lak hi. Hi ta na, hi bang tua hi sung om ta tawm son sia tui ki phum sai le. Tui sung i ki pap suk ta ci na, minit khat taw hi maw, second pai sung pai. Tho kik tu sia na bang dei na ci, tui sung i om sung ki kal. Tua pai hi sung, eite mawna hang na thi a, lei sung tu phum hi kha maw le ci na. Ama taw i tho kik ta hi na sia, eite na i upna, tua thu i upna te hang na, Jesus Christ taw thi khawm, tho khawm, nungta khawm hi na sia. Tua tui ki phum na taw na ki lak. Tua ki phum sung na bang lim bawl piak ci le, mawna sung i mi lui hi na te theampo, tua tui sung ah phum sung, tua i mi lui hi na te theampo nusia na a thak nuntak na taw kalsuan, Jesus Christ upna sung ah kalsuan hi na tua sia tetti i lak na taw na, tua tui phum na ki lak hi. Korin a ni na a lian 5 a no 15 na sung ah bang ci ziam ci le, Ama thi na na mi ci theampo tu hi a, tua a hi man in tu a i nuntak na sia ei hi nawn ngawl in, Topa nei sa hi ci. Hi ta na, tua thu i upna taw na, tua upna tetti a pang sa, tui phum na a nga sa mi ci theampo na, tu a i nuntak na sia, eite hi nawn ngawl na, eite hong nei, eite hong lei Jesus Christ a tu a nungta hi na thu, a thi taw na tetti na hong son hi. Hi ta na thaa thu sung ah khangto a, i nuntak na tu a kisam phit zong sia bang ziam ci le, tu a i son, Jesus Christ taw thi khawm in, ki phum khawm bek thong ngawl na, tho khawm a, nungta khawm ta. Tho bek thong ngawl tu, ding den thong ngawl tu, nungta tu, kalsuan tu hi. Hi sia nambat khat na hi hi. Hi na a ni na bang son nuam khi ziam ci le, thaa thu sung ah khanto na, i nuntak ciang tu, bangbang in i keamcing tu ci, a ni na ka son sia bang ci le, a nungta mihing khat na an neak kul a, exercise vawt. I thei ciat po. Tu laitak sia leitung ci le sa ki nawk tai hi. I nuntak na sia i kepcing suak thei tu na bang kisam hi ci le, an neak kisam hi ci na, exercise vawt kisam hi. Tua sia bang ma, i thaa nuntak na sung ah i ta, Jesus Christ taw thi khawm, ki phum khawm, a tho khawm, a nungta mi khat hi le sia tu ni na an neak tu kisam hi. Leitung ci le sa an neak kisap bang ma, thaa thu sung ah an neak tu kisam a, exercise vawt tu kisam hi. I leitung pumpi cidam na tu na, i an neak na, i an neak ta ciang na bangbang dan na ne ziam ci ci. I an neak bangbang dan, i an neak bangbang ci te. I an bangbang dan na an ne hi ziam ci na tungtawn na, i cidam na sia thu hong san hi. I dei i du, eima i lim i sak an te bek i ne a hi le, natna tuatuam na hong vawt pai tu. Hi ta na, leitung pumpi ci le sa i cidam na tu sia, i an neak i kep siam tu thupi bel mai. I mai ah hong ki lui an theampo ne hin hi le hin, i thingui te thau na hong khak a, a nge ngawl lai i thi ki ci pai. Pumpi ci le sa tu zong ki bang na. I cidam na tu na an neak tu ciang hi le, i thaa nuntak na tu a zong, i khanto thei na tu na i an neak, i thaa an i neak ciatciat. Phatak in i teal thiam tu in, i teal thiam tu sia thupi mama hi ci in, a thak in i phawk tu in ka dei hi. Hi in, tulai mihing pawlkhat te bang sia, a lunglut mama le a ki dei bel khat sia bang ci le, Pathian thu son thiam po zong hi nawn ngawl. Pathian thu son te sia zong, healing power a zang thei tu hi ci khawng te hi zong, miracle ci a lamdang a vawt thei te ahizong, ci in kamsang ci in maisang thu a son thei te ci khawng hi zong in, tua te thu son bek a ngai nuam, eima i dei na bang in thu hong son pastor te, sia te thu son a ngai nuam, thu um mi sia ki tam zaw hi. Khatvei sia biakinn a pai tak ciang, eima mama zong, midang ci bua zong, keima mama zong, khatvei bang ci thei ki ziam ci a, tuni hun zang sia tha ngaa bua hi khawng ki ci thei, thu son thiam bua khawng ki ci thei. A tatak sia ama i thu son thiam le thiam ngawl a ngai ki pai hi zong ngawl a. Biakinn i pai le, Topa awng tuni in kei nong son nop thu sia bang ziam ci lungngulh na taw pai hi po le, thu son sia thiam tale thiam bua tale, a son sia sia Topa kammal ahi man in, tua tungtawn in Topa in eite khat sia sia hong paupui na om tu hi. I pusuak le, zingsang i tho le, Topa, tuni nong son nop thu sia, Topa, hong he sak tan, hong tel sak tan, ci lungngulh na taw in biakinn a pai, ngai hi po le, kamsang thu son thiam te zong del tu tua om nawn ngawl, miracle ci a na lamdang a vawt thei te bek lungngulh a, a tai zui hi nawn, eite om na mun pan in Topa kammal an man zong in a kan thei te ki suak tu hi. Hi in i thaa cidam na tu in, tu in bang an te ne ci. Tua a lamdang nasep na te bekma an in i ne nop ciang, a hibale i maisang thu hong son thei sia kamsang te i an piak sia bekma eite i ne nop ciang, tuni in i neak tu an phatak in i teal thei tu thupi hi. Tua i neak na tungtawn in i thaa ci hong dam sak ta, i thaa hong cina sak hi. Tua bang ka ci tak ciang in, kamsang om hi om ngawl hi ci te ahizong in a son nuam ka hi bua. Lai Thiangtho sung zong Topa kamsang om hi ci sia ki mu thei hi. Ahizong Lungdamna thubu sung ah bang ci ziam ci le, Jesus Christ in, ka hun hong nai tak ciang in, kamsang man zong om ta, kamsang man ngawl zong hong pai hong pai ci ahi man in, kamsang man le man ngawl zong om ahi na thu te, tua te, thu a man a man ngawl, a cidam huai a cidam huai ngawl te ahizong in, bangbang in tel hi ziam, bangbang in i an neak sia cidam huai, cidam huai ngawl hi ziam ci in i neak thei na tu in bang kisam ziam ci le, nisim nuntak na ah Topa kammal Lai Thiangtho te i sim tu kisam hi. Hi Topa kammal Lai Thiangtho te sim ngawl in, hi Topa kammal te an bang in i neak ngawl tak ciang in, a pua thu piang a man le a man ngawl te i khentel thei nawn ngawl hi. Banghang ziam ci le, Topa i thaa nuntak na atu an phabel hong piak sia sia Topa kammal Lai Thiangtho hi. Timote 2 na, alian 3 aneu 16 na sung ah bang ci ziam ci le, hi Lai Thiangtho sia Pathian humop mi a, mihing te tu in ki tek na tu hi zong, ki hil na tu hi zong in, lam lak na tu in thu piak hi ci hi. Hi in maisang bangbang kalsuan tu ci i he nuam a hile, maisang thu son te kung i pai sang in, tuni in i lup mun tung, i khan sung ta in Topa kammal i sim in, i thaa atu in cidam na hi zong, lam hong pil sak mi sia sia hi Topa kammal Lai Thiangtho ahi man in, i an neak i thaa atu zong, i neak an sia phatak in i teal thiam tu in kong hanthawn nuam hi. Tua ciang tua i neak an te sia exercise i vawt tu kisam hi. Leitung nuntak na i pumpi cilesa sung ah an ne, an neak zaw po ma te i mu suak pai te, lum pai, tua bek ki za lum pai, tua bang i an neak zaw po ma te, an a bang, an mui ci tu bang, an kham ci te hi. I lu kong va, i lu kong ngit ci na. Mu le no pe u ma hi ve, leitung an maw bek i neak tu sia. Tua bangma pai ni le, bang ta ziam ci le, in ta i neak sa an tampo sia ki ban ngawl a, ki ban ngawl ta thau suak sia, thau suak ci le, eite leitung ci le sa in ta tu, i pumpi atu hoi ngawl. In ta i neak theampo sia, exercise tua bang ku tawm bek lam siau natu hi zong, i ban ki ku ko, ban ci i ha. I hal natu tuan, a pha ngawl thau te hi zong, a pha te thiangtho, a mai pai natu, mun zui a, i pumpi atu a pai ta ciang in a, eite na cidam tu hi. Ciang in a, ne te pusuak bek le zong sia ki dam thei ngawl. Tasia bangma, i thaa nuntakna zong ma, a cidam boi an te i neak zo ta ciang in a, exercise i vawt kul a, ciang in a, a pusuak zong sak. Bangbang in a tua le exercise vawt in a pusuak sak kul hi ziam ci in a, pu ta ci in a. Eima i neisa, i sansa lungdamna thu te hi zong, i simsa Topa kammal, a nungta kammal, eima atu bek koi ngawl in a, midang te tung i hawmkhiatna, mi chen na, i sepna hi zong, i nasepna te ah, i thin duai na te taw in a i lakkhiatna te in a, tua i sansa thu te sia exercise ci zong. Ciang in a, i sansa Topa kammal te i hawmkhiatna in a, eite atu in a, i thaa nuntakna hong cidam sak in a, hong nungta sak hi. I vekpi ma i zaksa bang in a, Ci Tuipi, Dead Sea sia a tum bek om in a, a pusuak om ngawl a hi ma in a, tua tui sung ah nganhing te nungta thei ngawl. Ahizong Jordan ngun ahile, a tum om in a, a pusuak om hi bangma in a, thiangtho in a, mihing in a dampui in a, nuntakpui. Tasia bangma, tu ni in a, thaa thu sung ah nangma i zaksa, nangma i sansa lungdamna thu te sia, nangma tung bek kiang midang tung ah a pusuak om ki ngawl a hi le sia, tu ni in a i thaa cidam in a, a nungta suak. Pawlpi sung zong, eima pawlpi atu bek ci hi ngawl in a. Pawlpi khat a ki phu na hi na le, Jesus Christ lutang a hi ma in a, tua Jesus Christ i lungdamna thu son khiat natu bulphu in a pawlpi te hong piang ki hi bangma in a, a kisam mite huna hi zong, Topa thu a za ngawl lai mite tung ah mission nasepna tua hi sia in a, i nuntak i ka sun ta ciang in a, i pawlpi zong a nungta le a cidam pawlpi zong suak pia hi. Hi ta na i pawlpi zong exercise i vawt kul a, ciang in a an neak kul a, ciang in a exercise i vawt ta ciang in a, thaa thu sung ah cidam in a khangto suak tu hi. Hi in a, a thumna, bang son tu ziam ci le, thu um mite taw ki pawlkhopna. Thu um mite taw ki pawlkhopna sia a thupi sa pha hi. Ci ta ciang in a bang ziam ci le, pawlkhat te in a tu lai internet te khangto mama zo a hi ma in a, leitung ah thu son thiam sia te i thu sonna sia, a cheng yui ko te pau, a cheng yui na, internet pan in a ki en thei in a, ki dong kawm thei hi. Ciang in a, TV pan zong, TV pan zong channel tatuam te pan in Pathian thu sonna te sia ki za thei hi. Hi te sia internet, pawlkhat te in a internet church ci in a, biakinn dong pai kul nawn bong, tu ni biakinn ah ki son thu te theampo ka inn pan zong ngai thei, ki za thei sia ki hi ci in a, a son sia tam ma ken zo hi. Hi sia pha ngawl hi ci nuam ngawl. Pha, pha beo ma hi. A kha beo la, bang ci tu e, a ko te pa la ma lui ma shang ta lu, biakinn i pai zo ko ki kia hi zong, hi te sia te tha ma ta ma te sia, thaa an neak thei ma te sia lam khat ma hi. Hoi ngawl ci ngawl. Ahizong in a, tua bang in a mi tampi ta hoi pi a, hi ni khat sung Topa bia in a pai in a, Topa taw i hun i piak tu sia, a cidam thaa nuntakna le a khangto thaa nuntakna i nei thei natu in a lam khat a hi natu, tu ni in a i phawk tu in a ka son nuam. In ta internet church te po om in a, a thu son te ngai thei zong in, biakinn pai kul nawn bong ci in hi le hi, biakinn zong om tu kisam ngawl tha ke. Ahizong banghang in a tu ni in a thu um mite, tawm ta le, tam ta le, biakinn ah, khuala pui tu ni zong ko, West Virginia pan hi zong, Frederick pan hi zong in a, khuala pui pan in a hanciam ke kul a, hi biakinn ah i paina sia banghang hi ci in a i ngaisut tak ciang in a, i thu umpui mite taw ki mu khopna, Topa min taw khat le khat ki hanthotna, Topa min taw khat le khat i ki tangsapna te ki heakpuina, kihu kipanpui tu deina hi hi. Ciang in a, bi ni na pai a, i hang, hang ciang in a, bi ni i pai na hang in a, bang kila, bang symbol la ziam ci le, ei te theampo sia Jesu Khazih sung ah pumkhat i hi na, Jesu Khazih sung ah unau khat i hi na te sia, hi sung pan a kimu thei hi. Korinto masa alian 12, ano 12 pan a sim suk in hi le, hibang kimu thei hi ci le. Pumpi khat sung ah na tatuam om hi, hi na tatuam te sia, a kizang na a tuam tek a hi hi. Ahizong hi pumpi sung ah om van te bangma, ei thu-um mi te theampo zong Jesu Khazih sung ah pumkhat hi a. Khut kizang na zong om ta, peang kizang na zong om ta. Bil zong om kul, bil om a kul bangma, kam zong om kul. Bil om ve, kam om bo hi le, hi bin ta ci bangma, za za te a son thei ngawl pawlpi kisuak tu hi. Bil zong om kul a, kam zong om kul a, mit zong om kul a. Hi teng theampo mit na ke, mit ki ko mu thei ki ngawl ko mu ni. Ko mu ni hi ma te thupi bel ki ci le, mit mu sia lam pai thei ngawl. Ama pai ngawl na pai thei ngawl. Hi teng theampo amate mun ah om in hi le, amate i quality a sia cin si kimu. Ahizong amate i om na tu mun tek ah om madiam taciang, pumpi taw om madiam taciang a, a cidam pumpi khat a suak bangma, ei te thiang pawlpi zong i lutang a hi Jesu Khazih, i pumpi Jesu Khazih sung ah pumkhat in i om madiam taciang a, a nungta pawlpi le a nungta thaa, a cidam thaa kisuak thei tu hi. Tua hi man a, tu ni a thaa thu sung ah a om sa Tapidaw te theampo i nuntakna sung ah, Topa Jesu Khazih hong pai ma ciang dong, hong pai ni ciang dong, ei te in a lam-etna taw i ngak a, taw i ngakna sung ah i thaa nuntakna te a khangto bek hi ngawl a, a nungta a hi na tu in a, i kepcing tu in a, ei te theampo in a tavuan nei hi. Tua bang in a i kepcing thei na tu in a, i son thu thum te hi. Nambat khat na, Jesu Khazih nuntak i bawn ba sa in a, Jesu Khazih taw ci khawm, kiphung khawm in a, thau kikhawm in a, a nungta khawm te hi tu thupi a, tua bang a thau kisa nuntakna, a nei thu-um mi khat in a, om thong ngawl in a, a nei ku in a, exercise vawt. Tua vawt taciang in a, i thu-um pui mi pet taw kipawl khawm i hi na te hang, i om na te hang a, vantung a i Pa, i kimu thei ngawl i Pa minthang tu hi. Tua hi man a, tua i Pa minthanna a kizang thu-um Tapidaw mi khat tek i hi ciang, i hi tek thei na tu in a, thaa tua khangcing bek hi ngawl a, a nungta thei tu, tua bang ci in a, mimal cing khat tek thu thang pha ta hen.